Yan pu, megi yang mayor king Pampanga. Tang kapatad ku, yari yang UST ta. Yari yang UST. Sa tinapapagaran, Dean's Lister ya. Ane kagaling mag-basketball i tatang ku? Tanidu. Ari ne gana-ganang malan, factory da ring malan. Nung nanu buri na sulud, asulud na. Len me, susulud ku ngeni, binie na ngeni. E na la pin balung, e na la pin balung nanu na gastus ing tatang ku. Ay, mag-ima ku, ding padala nang tatang ku. Tsu, kwari ka, ika, nokarin ka wari magaral? Dali ku saken. Ay, dana, bayu pa ing 3GS at dati na ing iPhone. Dali ku saken talaga. E na, ing nang mu pin, e ke kilala e. Nung kilala ke, sikat ing nang mu. Ay, balu me pa ima ku. Ay, ane kalagu niyang anak ya. Makiabe ya karing beauty pageant. Pare, balu mu ngan akakit mu gana-ganang yan. Bandi na ngan ning ingkung ku yan. I tatang ku meyari yang engineer king La Salle, ngeni susweldu yang marakal. Aliwa ita, aliwa ita. Itang keng lele na, yapin, keka kami yang palasyu ita. La, tsu, la bale, budang didinan pera mu ata. Atin kung buy and sell e. Ima ku naman mestra yan. O neng ngali, ing milyari. Pabulan ya pa king obra, mebuktut ya. Len, kilala ku ring sikat. Nanu, ay, nanu i mama mu, ay. Yan naman, kalagu nang maku niyang kaanakan ya, ay, pagkaguluan de reng lalaki. Balu mu ring wala rin, di pa kasasada rin, kang tatang ku rin. Wa, Saudi. O, king Saudi naman, pare, karakal kumpanya karin. Deta, mangaragul a kumpanya. Pagagawan de i tatang ku. Ing koyang ku, lawyer ne ngeni. Blackberry, atin kung Blackberry, o neng, e ke pa palwal. Bang naman, e ku masyadu mayabang. Mura mu naman nasabi mu sa doon ka pera. Mumuna ka pa. Saglit pa. Atin yang resort. Ali, bayu pa. Luma. iPad ngeni, atin yang, baka naman sabyan ka kaku namang luma ya pa. Ay, samantalang 3GS rin, wala pa ing October 2009, e, wari. Magkanu ing presyu? I mama ku atsu Dubai. Mag-obra ya karin, magbante yang anak. Ika nanu, ala, dana, ala mu naman itsura mu, kokotik ka. Deng e ku kilala, e la sikat. Ala nang kwenta. E, me Kobe. Ay, ala yang kwenta i Kobe. Ay, wari Lakers. Ay, ala lang kwenta rin. Pagigit me mamyalung, sobra yang kagaling mamyalung. Ay, ne, wa, bisa ka? Aray na, ano? Pre, mu nang bilangan. Almost 10 years yang mayor karin. Deng gana-ganang tau, kaluguran de. Tatang ku ne, atin yang kapatad king States ta, king US, ita na. Ay, ima ku, megi yang beauty queen. Nanu ya wari ing aras na nang mama mu? Ala naman. Dana, pare, ali. I tatang ku pang wanan de, uling biasa ya. Balu mu, ninung babante nang anak, o, presidente karin. Magaral ku keng kaya Menila, king La Salle. Basta, marakal ya, marakal yang agawa king Pampanga. O, di dara ku, mangatamad la ring alang obra king US, samantalang di dara ku, makananu da sabyan masakit ing bie king US e, aldo-aldo, ay, buwan-buwan na yang magpadala nang box. Len me tatak na, o. Anyang kakaya? Pangadwa kung koya magdoktor ya ngeni. O, sa kaya naman. Didinan ne mung pera ning ingkung ku, susugal ya, pabure ne, tol. O, ika naman, i kuya ku manutang ya mu kaku. Bapa ku, painter ya. Painter. Balu mu, ninung drawing da. O. Ila Angelica Panganiban. Saka dinan da kawan, tseke. Len, wi nga, ining pale na kaya, ining palaisdan, kaya ngan yan. Kabuklat na ning box mu kanina, dana pang luna, ha? Anti ka mung mipunta na US, e mu na kailangan munta karin. Sala na nga, load, abisa. Kwalta ya.